Nüsa tüsho atsü, tüsho meaningful khün thsüki, nüsa rhangdung tüsho nüsa bok Thrünpuhnü alala mung. Kheakü ha kim ching kheaküshe mutuklode, ki de mulong purde kim chiri kheang kheamülo lah. Jumonü ha ching Mr. R. Shidobung, retired H.A., apinü she kim kheangcho. Jumonü api kilimshe kim müla jihchoh.